Punna bicara dengan putta, pa'burung-burunganta, baju dulu, ibaju sehingga lampa, toko dulu juga baju. Ima tena sambang kopeka. Kana-kana Allah Ta'ala, "Wala tajassasu wal taghfiratu," battuanna teako ke'nang sikana-kana ri bukui. Makodi dudumi sessana. Maka 10-na kaum nibangungi ri kuburu'na ri Allata'ala ke'nanga antu taena naasseng matu-matu, iamintu ke'nanga makka'duka. Iamintu ke'nanga makkana-kanaya kana lino ilalang ri masajidika. Kana-kana Allata'ala, "Wa anal masjidil fala tad'una maka hada," battuanna tojeng-tojenna masjidika antu empoang manynyomba mami ri Allata'ala. Nagassing kula kamma jari kampongku, manna lalang ri masjidika, nakana siguraji tong batara nukawa. Mudah-mudahan kani rasa sapi dan dendam mangkagassing singkammana. Empoang manynyomba mami ri Allata'ala. Maka 11-na ke'nang kaum nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu massulu' lilana rika massulu' lilana ri janggo'na, iamintu ke'nanga bali' ballanganga. Maka 12-na kaum nibangungi Allata'ala. Jaki anne moto ri jari punna nia'ki passarreang ri anatta barang-barang, apalagi punna ri tu maraeng. Assidang intu nakke mamalla kasa'biki. Ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu ma'rupa tena jawa, iamintu ke'nanga makka'duka je'ne' barang-barang. Kana-kana Allata'ala, "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulur riba," battuanna. Ngadede, barang-barang, punna nyadde, tayaga, kipaballi buku, racung, bidi, punna sampula sampung kibajiangi, kisareangi taua, anginrangi, saba' kipa sawalle, 100.000, jari sawal pulo. Maka punna doe' le'ba' jonjo, siguru ana'na, tange taipa, tange capi. Sikontu battuanna, oi kau sikontu tumatappaka ri Allata'ala, teako makka'duki je'ne' barang-barang kana-kana ma'bitai muamma. Majai dudui tau sassa' lalang nibangung ri kuburu'na ummakku ri kodong. 12 kaum nibangung. Uru-uruna kaum nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga, iamintu antu taena limanna, taena bangkenna, nania'mo sa'ra angkana iamintu tau ampa'risiai pa'mai'na seppe'na, namasitatu bangka namate naraka mintu empoanna. Naraka antu empoanna. Kana-kanai pole Allata'ala, "Wal jarisul quruba wal jarariku," battuanna mappare' mabajikko ke'nang ri seppe'nu. Ri seppe'nu siagang ri pakkalabineannu, punna nupa'risi'i pa'mai'na, nutatu bakka numate naraka antu empoanna. Maka, punna kamma jaraki yang betul, tapa'risi'na nyawa punna ummalli kucuru' lompo matangku ero' ciu. Besar tupa ana' bapa. Pa'mai'na anu tatobakkanu mate naraka antu empoanna. Makaruana kaum nibangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu ma'rupa bawi. Inania'mo sa'ra angkana iamintu tau anringang-ringangiai sambayang lima wattua. Kana-kana pole Allata'ala, "Wa anil muhassirina alladzina hum an salatihim sahun." Battuanna mapparikki ke'nang niaka antu mammela'-melaka sambayang. Sambayang lima wattu nia' bangungi ri Allata'ala ri kuburu'na ke'nanga antu malompo battanna kamma moncong na rassimo ulara ala siapa-siapaja. Ilalang ri naraka nania'mo sa'ra angkana iamintu ke'nang tamappasuluka sakka'. Kana-kana pole Allata'ala, "Walladzina yaksuruna saiba wal fidda wala nubi." Pasabbi nakana Allata'ala. Lobi kita, lobi kita. Iya. Rasmi tadi. Iya, pahami sih, karena manna siki punna lambang, manna bodo punna rapi, alaloya manna kali, tanna tutu. Nyai sana keluarga surat kabar.